خىتاي ھۆكۈمىتىنىڭ ئىچكى ئۆلكىلىرى خىتاينى ئېلېكتر ئېنېرگىيەسى، كۆمۈر، تەبىئىي گاز، نېفىت مەنبەسى بىلەن تەمىنلىشىنىڭ كۈنسايىن شىددەت بىلەن ئېشىشى شەرقىي تۈركىستاننىڭ سۇ، تۇپراق ۋە ھاۋانىڭ بۇلغىنىشى، شۇنىڭدەك باشقا ئېكولوگىيەلىك بۇزغۇنچىلىقلارغا ئۇچراشنى كۈچەيتىۋاتقانلىقى مۇتەخەسسىسلەر تەرىپىدىن ئاگاھلاندۇرۇلماقتا. خىتاي ھۆكۈمەت تاراتقۇلىرىدىن خىتاي ئاخبارات تورىدا خەۋەر قىلىشىچە، يېقىندا تارىم نېفىتلىكى 10 مىڭ مېتىرلىق قۇدۇق كولاپ، ئاسىيا بويىچە ئەڭ چوڭقۇر قۇدۇق كولاش رېكورتىنى ياراتقان. ئۇلار قېزىلغان بۇ قۇدۇقنىڭ چوڭقۇر قاتلىمىدىن 19 مىليون 700 مىڭ توننا نېفىت گاز ئالغان بولۇپ، ئۇنى 10 مىڭ مېتىرلىق قۇدۇق بىزنىڭ ئىنسانىيەت ئۈچۈن قوشقان تۆھپىمىز دەپ ماختانغان. شۈبھىسىزكى، يېقىنقى مەزگىللەردە ئۇيغۇر دىيارىدىكى ئەڭ چوڭ دەريا ۋە ئۇيغۇرلار تەرىپىدىن ئانا دەريا دەپ قارالغان تارىم دەرياسىنىڭ ئېكولوگىيەلىك مۇھىتتا ئېغىر دەرىجىدە ۋەيران قىلىنىشى دىققەت قوزغايدىغان مۇھىم مەسىلىلەرنىڭ بىرىدۇر. تۈركىيەدە ياشايدىغان بىر ئۇيغۇر پروفېسسور 7 يىلدىن بۇيان ئاۋازىنى ئاڭلاپ باقمىغان ئانىسىنىڭ ئالەمدىن ئۆتكەنلىكىنى بىلدى. ئەنقەرە ھاجى بايرام ۋەلى ئۇنىۋېرسىتېتىنىڭ ئوقۇتقۇچىسى، جەمئىيەتشۇناس پروفېسسورى ئابدۇرېشىت جېلىل قارلۇق خىتاي ئاسارىتىدىكى شەرقىي تۈركىستاندا ياشاۋاتقان، 7 يىلدىن بۇيان ئاۋازىنى ئاڭلاپ باقمىغان ئانىسى ھاۋاخان مەمەتنىڭ ۋاپات خەۋىرىنى ئاڭلىغانلىقىنى بىلدۈردى. پروفېسسور ئابدۇرېشىت جېلىل قارلۇق بۇ ھەقتە ئىجتىمائىي تاراتقۇ ھېسابىدا، «قەدىرلىك ئانام، مەن ئىزتىراپ ئىچىدە قارلۇق جەمەتىنىڭ تۈۋرۈكى ئانام ھاۋاخان مەمەتنىڭ ئالەمدىن ئۆتكەنلىكىدىن خەۋەر تاپتىم. 7 يىلدىن بۇيان قېنىپ پاراڭلىشالمىدۇق، كۆرۈشەلمىدۇق. ماكانىڭىز جەننەت بولسۇن، جېنىم ئانا» دېدى. ئوتتۇرا ئاسىيا جۇمھۇرىيەتلىرىدە زىيارەتتە بولۇۋاتقان ئۇيغۇر ئاپتونوم رايونلۇق ھۆكۈمەتنىڭ رەئىسى ئەركىن تۇنىياز 28-مارت كۈنى تاشكەنتتە ئۆزبېكىستان پىرېزىدېنتى شەۋكەت مىرزىيايېۋ بىلەن كۆرۈشۈپ، ئۆزبېكىستان ئۇيغۇر دىيارىنىڭ مۇھىم تۈرلىرىدىكى ھەمكارلىقنى يەنىمۇ كۈچەيتىشنى مۇزاكىرە قىلغان. ئۆزبېكىستان بىلەن ئۇيغۇر دىيارىنىڭ مۇھىم تۈرلەردىكى ھەمكارلىقىنى يەنىمۇ كۈچەيتىشنى مۇزاكىرە قىلغان. ئۆزبېكىستان پىرېزىدېنت مەھكىمىسىنىڭ باياناتىدا سۆھبەتنىڭ مۇھىم تۈرلىرىدىكى ھەمكارلىقنى ئاساسىي نۇقتا قىلغانلىقى، بۇنىڭ ئۆزبېكىستان بىلەن ئۇيغۇر دىيارى ئارىسىدىكى ئەمەلىي ئالاقىنى تەرەققىي قىلدۇرۇشنى ئۆز ئىچىگە ئالغانلىقى قەيت قىلىنماقتا. ئەركىن تۇنىيازنىڭ زىيارىتى خەلقئارادا خىتاينىڭ ئۇيغۇر ئىرقىي قىرغىنچىلىقىنى جاۋابكارلىققا تارتىش چۇقانلىرى داۋاملىشىۋاتقان بىر ۋاقىتتا ئېلىپ بېرىلغان. پاكىستانلىق بىر ئەمەلدار 29-مارت فرانسىيە ئاخبارات ئاگېنتلىقىغا خىتاي ھۆددىگەرلىرىنىڭ بۇ ھەقتە پاكىستاندا ئىككى چوڭ توسما تورىنىڭ قۇرۇلۇشىنى توختاتقانلىقىنى بىلدۈردى. ئىگىلىنىشىچە، گاجوبا گۇرۇھى شىركىتى ۋە خىتاي ئېلېكتر شىركىتى داسو توسمىسى ۋە دىيامىر باشا توسمىسى خىزمەتلەرنى ئايرىم-ئايرىم توختاتقان. خەۋەر قىلىنىشىچە، تور ھۆددىگەرلىرى ئىسلامئاباد ھۆكۈمىتىدىن تەخمىنەن 1250 خىتاي ئىشچى ئىشلەيدىغان قۇرۇلۇش ئورۇنلىرىنى ئېلىپ چىقىشتىن بۇرۇن يېڭى بىخەتەرلىك پىلانىنى تەييارلاشنى تەلەپ قىلغان. تۈرك تېلېگراف شىركىتى خىتاي بانكىسى ۋە خىتاي ئېكسپورت ئىمپورت بانكىسى بىلەن 200 مىليون ياۋرو ئۇزۇن مۇددەتلىك قەرز كېلىشىمى ئىمزالاپ، يېڭى مەبلەغ سېلىش، ئىستراتېگىيەلىك تەشەببۇس ۋە ئېشىش پىلانىنى مەبلەغ بىلەن تەمىنلىگەن. ئىگىلىنىشىچە، بۇ قەرزنىڭ ئاخىرقى قەرەلى 2029-يىلى 3-ئايدا بولۇپ، يىللىق ئۆسۈم نىسبىتى ياۋروپا بانكىلىرىنىڭ ئۆسۈم نىسبىتى ئۈستىگە 1.5 پىرسەنت قوشۇلىدىكەن. سۇغۇرتا ھەققى ۋە باشقا نەق پۇل چىقىمىنى ئۆز ئىچىگە ئالغان ئومۇمىي تەننەرخ يىللىق ياۋروپا بانكىلارنىڭ ئۆسۈم نىسبىتىگە 3.37 پىرسەنت قوشقانغا تەڭ بولىدىكەن. مەلۇم بولغىنىدەك، خىتاي بىر بەلباغ بىر يول تۈرى دائىرىسىدىكى دۆلەتلەرگە قەرز بېرىش ئارقىلىق بۇ دۆلەتلەرنى قەرز تۇزىقىغا سۆرەپ كىرىش بىلەن ئەيىبلەنمەكتە.